Un aplauso para recibir a la cuadrilla Herencia Orizatlán.